Ichil u t'aan k lu'umil ti' ku ts'o'okol u juum a t'aani'. Túumben paaxo'ob. Wa k u'uyik paax ti' le k'iino'oba' je'el u béeytal k k'a'ajsik bix u jela'anil ti' le ku beeta'al úuchilo'. Le je'ela' chéen jump'éel bix u bin u jelpajal le miatsilo'. U paaxil yóok'ol kaabe' yaan xan u jela'anil ti' le ku beetik le máasewal kaajo'obo'. U túumbenilo'obe' leti' le ku yúuchul yéetel jejeláas úuchben nu'ukulil paax, máasewal t'aano'ob yéetel jejeláas juumo'ob wa géneros ku ya'ala'al ti'. Ko'one'ex túun k'a'ajsik jump'íit yo'olal le paaxo'. Je'el bix a wojele'exe' u jejeláasil le géneros yaano' ku yu'uba'al way tu lu'umil Méxicoe'. Je'el bix le yáax k'i'itbesa'abo'obo', le u paax le mariachio' yéetel le rancherao', ku ts'o'okole' ka tu táakbesubáaj le boleroso'obo', mambo, chachachá yéetel u paax tríos. Ichil u ja'abilo'ob túun 60e' ka j k'uch le rock and rollo'. Ku ya'ala'al leti' káajbal le rock ku beeta'al way México tak bejla'o'. Tak tu ja'abilo'ob 80e' ka túun k'ajóolta'ab le baladaso', le rock, ska, rap, hip hop yéetel u láak'o'ob jach ku yu'uba'al ti' le ja'abo'ob je'elo'. Way Yucatane' tak xan ti' le k'iino'oba' ku yu'uba'al le trova yéetel le jaranao' tumen noj ba'al ichil k lu'umil. Ba'ale' ba'ax ken tsikbal ti' le súutuka' leti' le paax yéetel k'aay ku beeta'al tumen táankelemo'ob tu kaajalo'obo' tu'ux ku táakbesiko'ob maaya t'aan. Le ka j káaj u yu'uba'al le k'aayo'ob beya' ma' tu jach k'a'amal tumen le máaxo'ob ti' noj kaajo'obo' tumen ma' suuki', ba'ale' tak bejla'e' tu bin u chan ch'a'ik bej. U chíikulile' tumen ts'o'ok u ya'abtal máaxo'ob beetik, je'el bix u xi'ipalalilo'ob Quintana Roo yéetel Yucatán, tu'ux ku ya'aliko'ob u nojbe'enil le meyaj ku beetiko'ob ichil u k'aayo'obo'. Le ba'ax ku tukulta'al yo'olal le paaxo'ob ku yantal le maaya t'aan ichilo', je'el bix ts'o'ok u yáax a'alpajalo', ku ch'a'achi'ita'al xan u jela'anil u núupul úuchben nu'ukulil paax yéetel u túumbenilo'obo'. Tumen ku tukulta'ale' le u miatsil maayao'obe' ma' unaj u k'e'exel bini'. Chéen k'a'abéet u p'áatal je'ex úuchile' ti'al ma' u xu'ulul bin u yóol maayai'. Láayli' ku ya'ala'ale' ikil jach jats'uts yéetel no'oja'an le ba'axo'ob suuk ichil u kuxtalo'obe', ku chíimpolta'al xan ikil ma' tu jáan oksiko'ob le túumben ba'alo'ob ichil u kuxtalo'obo'. U láak' máako'ob túune' ku ya'aliko'ob ma'alob xan ka u modernizartuba'ob, ti'al beyo' u ma'alobtal bix kuxliko'ob, ba'ale' le je'ela' chéen tuukul ku yúuchul ichil máaxo'ob ma' maayao'obi'. Je'el bix le tuukulo'ob je'el ma' tu jach áantajo'ob ka jóok'ol táanil jump'éel tuukule'. Yaan xan le ku yilik utsil le meyajo', le ku ya'aliko'ob u k'a'ananil u ch'a'anu'uktalo' tumen ku taasik utsil ti'al ma' u sa'atal le miatsilo'. Ti'al xan u yáantik le táankelemo'ob wa le xlo'obayano'obo' ikil u k'ajóoltik u ch'i'ibalo'obe' yéetel u chíimpoltiko'obe' tumen u ti'alo'ob. U ti'al beyo' u kaláantiko'ob leti'ob. Ba'ale' kex ya'ab talamilo'ob ku chíikpajal ken káajak u meyajil je'el ba'axe', wa ma' tu p'a'atal u paache' je'el u jóok'ol ma'alobil tu paachil k'iine'. Ichil túun le paaxo'ob ku beetik le xi'ipal yéetel le ch'úupalalo'ob ti' le k'iino'ob tu'ux yaan le maaya t'aano' ku yu'ubpajal leti' le género rock bey xan le rap bino'. Táan u bin u ch'a'ik bej ichil le noj tuukula' yéetel xan ku yu'uba'al u láak' géneros je'el bix le reggae, jazz, funk, ska, surf bey xan bin blues. Ba'axo'ob ku tsikbalta'al túun ichil le paaxo'obo' ti' yaan le bix u kuxtal maayao'ob bejla'e', úuchben k'aayo'ob, u k'a'ananil u kaláanta'al síijnalil, u keetil k'a'abéet ichil wíinik, bix u loobilta'al ko'olel wa xiib yéetel bix u yu'ubikubáa maayao', bix u taasikubáa wa le ku ya'ala'al ti' identidad ichil u kuxtalo'. Tuláakal le je'ela' leti' le ku ch'a'achi'ita'al ichil leti' le k'aayo'ob ku beeta'al ti' le k'iino'oba'. Jump'éel le bixi' ku ya'aliko'ob láayli' kuxa'ano'obe'. Ichil u t'aan k lu'umil ti' ku ts'o'okol u juum a t'aani'. Jun jaats tsikbalo'ob beeta'an tumen u jala'achil u lu'umil Yucatán yo'olal u mola'ayilo'ob Sedeculta, Conaculta ichil u noj meyajil ti'al u kaláanta'al u k'a'ajsajil Yucatán.